Provincia Camacho, municipio de Mocomoco, comunidad Cotusi, uksa tuqita. Jilata Cirilo, waliki purt'antax, arunt'asiñäni, aski jayp'ukipa. Walikiwa, kullaka Juana, y ukapachparaki, kullaka Nancy. Ukhamarakiwa taqpacha aka radiona qawqhanisa irnaqt'apxi, ukhanpacharu arumta purt'ayataraki, ukapachparaki aka 20 provincia pacharu purt'ayataraki, y a lo menos igual aka llätunka departamento pacharu purt'ayata arunta. Kawkhantix nayaxa mä arst'añanakax utjiwa, ukata aka chiqaruxa purt'anitaraki. Nayaxa niraqataqa uksa comunidadankirïtwa, Mocomoco, provincia Camacho, aka Alto La Paz patana qamasirakta. Bueno, kunasa anchachix wakisiraki arsuña. Ya, ñäkixaya aka diputado tuqinakatxa mantapchixa, aka provincianakata. Tampoco, y también aka 20 provincia pachata. Jichha uka diputadonakaxa jani ina mayax sarañanakapäkiti aka parlamentariox, aka Palacio Legislativo, aka tuqinakarux aliqik asiento junt'uchiri sarañapäkiti. Jan ukasasti ukanxa arsuñanakapawa, kunasa wakiski, kuna proyectonakas aprobañjamäki, janich aprobañjamäki, ukanakat jupanakax lup'iñanakapapï. Pero jupanakaxa janiw arsuñ yatipkiti, solamente asiento junt'uchirikiw sarapxi. Awisasa kuna cualquier proyectonakatixa jan jiwasanakatak askïkixa, ukanakaruki apoyxapxi peor. Jichha jupanakax walïspapï arsupxaspa aka provincianakata, lugaranakasata, jupanakaxa nanakan votonakapa, gentexay mantapchix, ukaruxa k'achasipchix, jichha, janipï provincianakat amtasxiti. Por ejemplo, Khuri Maymar, Khuri Maymar, ya, kunjam uynaqaniskchi mä diputado. Kunakasti kun jach'askchi, no sé, janiw uñt'atäkiti, qhanpach aruna, janiw uñt'atäkiti. Ukaw cólera, y janiw yatipkiti uka diputadonakaxa, provincianakan kunas munasi, kuna uywanakach jiwaraski, kuna jaqich usuraski, kuna ukay larqanakach munasi, thakich jan walïki, ya juk'ampinak, kunanakas waynanakataki, ukay, kuna campo deportivonakach phalti. Bueno, may mayaxay aka provincianakan amtawinakax utjchix, y cantonanakan, comunidadanakasan. Pero aka diputadonakasti awisasax colerañjamäxi chiqpachansa, ukataw naruxa munkir jan munkir ura arsuyxitu. Jichhax ojalay akat jichha machaq diputadonakaxa amtasipxaspa aka comunidadanakata, provincianakata. A nivel, ¿cómo se llama? A nivel ya nacional, jay ukham jisqañäni. Janirak departamento de La Paz kawkhat arskañäniti. Entonces, jupanakan, aka diputadonakanxa, mä obligacionapaw provincianakar saraqañanakapax. Janiw jan wal arskati, janiw jan wal parlkañäniti. Nayaxa chillqintirïtwa naya ukaxa Palacio Legislativor, ukat yatwa, ukataw ukanak arsutaraki, kuns chiqapat arsuñäni, janiw aymaranakax k'arisirïktanti. Entonces, uk nayaxa sañ munta, pero campot amtasinipan. Por ejemplo, nanakan aka sector Mocomoco uka tuqir thakix mä achak thakjamaw. Janiw khitis nanakarux amtasxapxitut, ni a nivel gobernador, ni alcalde, ni parte del gobierno. Janiw. Entonces, nanaka ukhaman jichhürkamax sufrisipkta. Kunapachat jisk'itäkit, ukhat jichhürkam, ya. Janiw kunapachas arreglatäxit. Jay uka wali llaki, pero ojalá jichhürut khuysurux saraqapxaspa comunidadanakaru, provincianakaru uñakiptiri. Y mä partit markachirinakaxa derechonïpxiw arsuñataki, reclamasiñataki, ya, visitapxit hermano honorable, kunas sutinis. Entonces, razonaniw, razonanïpxaniw markachirinakax arsusiñataki. Janiw khiti ruwkaraksnati, ya, derechonakapaw saraqaña provincianakapar, sapankat provincia. Jichhax provincianakax, no sé, q'ala phithapithamaxarakiw, janiw yatisqit, no sé, kunjam, nanakax circunscripción 17-pxayat. Camacho, Los Andes, Manco Cápac. Jichhax janiw ukhamax nayrurux, no sé, yaqha número, ya, uñast'ayxapxit. Entonces, ni anchachä amtxti, no sé, creo que 14. Janiw ukhamanaka askïkiti. Ya, entonces, nayax uka parte qhan sañ munti. Markachirinakax jichhax arsusiñäni. Diputadonakarux exigiñäni. A ver, cualquier diputado jiwasanakaru pertenecistu, ya, taqpach provincianakar. Entonces, arsusiñäni, ya, purpan, ya, provincianakarux. Jan ukhama parlamentoxan, ya, aliqa qunuraskañapata, jani arsupkarakis. Ukax janipï askïkitix. Cha, mä qullqikanasirjamaki mantap. Qullqirix chiqaparak. Cha, aka jichhamar diputadonakax, a ver, kunjamas. Jani sesiones lurapkarakit. Ya. Entonces, wali jach'aw parlaña, mayat mayata, jach'aru sarus. Entonces, ukawa, nayaxa qhan sañ munta. Ist'appas, khitinakatixa elegitaki candidato, para ist'appas, o anchachanis ist'apkarakchit. Pero markachiriruxa, markachirinakax ist'iw. Entonces, jiwasa jan amukiñanit, ampliadonakan, tantachawinakan, kuna, awisa concilionakas uthi, kunakan arsupuniñan. Ukhakiw mä ist'ayasiñanis, kuna k'achat ist'ayasiñan. Ukhakiw wali. Uk nayax aka ratun jan arst'añ munta, kullaka, kumaraki mini kullaka, ukham. Ukharuxa, janira tukt'ayka uksinxa sañ munaraktwa. Jichhürunakaxa justiciax janirakiw aka jiwasatakjamäxiti, aka aymarat qhichwat arsusirinakatakix justiciax ukakamäxiti. Kunasicha jichhürunakan pasaski. Kunasicha dictaskarak aka presidente del Tribunal de Justicia. Jichhax ukanakat jach'arakikïxiw parlaña, may may. Porque kunalaykutixa, anchachax aka khurïmar maymar este presidente Áñez, jupax jiwaraychixay jaqi, ukas ukhamakit chas antutt'atani, ukax walikïskpachat ukaxa. Kullakanak, jilanak, maynix ukhamarak mä cómplice. Ukat anchachax jach'a parlerista, así que anchachax justiciax janiw chiqapanqit. Pero kawkïrinakatix jan qullqinïki, campon qamastan, ukanakarirux ratuki kuna juch lurjti, ya está, ukaruxa ratuki jist'antawayi, ya está, yanqhata, ya, qawqha pagam. Ya, ukaxiw, jichhax khayanakaritakïsti, anchachaxa, jupanakkamakiw, anchachax uka manqhinxa, ya, trabajapxi, ya, antutwachxañäni, liberación churxañäni, revisañäni uka procesonak, ya, yatitakïxiw uka. Entonces, kawkhanxañänis aymar kullakanaka, aymar jilanaka, janiw askïxit. Entonces, aka justiciaxa p'iqinkayut sayt'ataw anchacha. Janiw yapaxit. Qhanaw sañ, qhanaw, qhanapuni arsuña. Uka tuqixanakat. Jan wal parlkañänixa, ukharix, ya, claro, panthachitat, discúlpame, sarakiñäni, pero aka partitxa jan parlasktan. Entonces, chut kusurux, ya, comunidadanakansa, a ver, amuykipañän. Maynit maynikama parlarañän, kuna tantachawinakach uthi, kuna jisk'a jikthaptawinakach uthi, ukanakatxa parlarañän akham, akhamarakisasa. Entonces, ya, ukhamat a nivel departamental puriñäni, ya, organistasiñäni, por lo menos, ya, akanakax unuxtasipxirjamarakisasa, sapxanipi. Pero janiti kuns arskañäni, janiti kuns wakt'aykañäni, ni amthapkañäni. Ukhamakipuniskañäniw, este, armat, ya, contrajiw, jiwas contra, kuna leyinakasa jiwas contra. Janiw ukax yapaxit. Janiw askïkit ukhama. Bueno, wali llakiskañawa, provincian qamasir jilanaka, provincianakan, cantonanakan qamasir kullakanaka. Ya, jichhüt kusiruxa prepart'asiñäni juk'at juk'at. Mä ratuki jan puyirkañanti, pero juk'at juk'at hasta sartaysna mä unuxtasiwi, mä sayt'asiwi. Cha, mä aymara, ukhamarak dirigentenakaxa janpachanxa, qullqilay ukhamaki mantxapxi, waykasxapxi cargonakat, ya. Jupaspawa, jupaspa, ukañ hasta ampliadonakan, hasta wali kusisinak parlt'apxi, ukat. Janiw ukhamaxit qhipa urun. Ya, ukat qullqi katuqt'asxapxi. Janiw, disimulxakiw, wasinakar. Subcentralanakacha, central agrarionakana, disimulxapxakiw. Cha jaqix ukhamar amukïxaraktan, ya, jani khitis arsuri utjxit, insistiri utjxit. Jay ukhamanakaru puritax. Entonces, jichha, akat khuysaruxa, mä dirigentexa markalayku trabajpan, markalayku irnaqpan, entonces, jani interés personal, interés, ya, político, ukhamanakampi. Janiw askïkit, ukat ukhamampi peor aymaranaka, qhichwanaka, jaya ch'umi taypin jakasinakas, peor qhipaqtan, janiw ukan, ukampi askïktanti. Entonces, ukanakxa amuykipañäni juk'at juk'ata. Ya, mä central agrariosa, mä subcentralasa, manpan comunidad para servir, qawqha comunidades pertenece, mä cantones qawqharurak mä central agrariosa pertenece, ya. Comunidad layku irnaqapan, ukaw askin, ukhamampixa sartañäniw aymar markasa jach'aru, alturu, ya, mä uruxa organizatäñäniw. Janiw ukham jan walinakax pasktaspat. Ya, leynakax jiwas contra, janiw ukhamanakax pasktaspat. Cha jiwasati ukhamanak jan organizkañän, jani prepart'askañäni, ukhamaki peor aynacharuki sarxaksnaw. Ya, ukham, ukaw qhanaxa. Bueno, arst'atawa, ukanakat nayaxa arst'asirirakiw ukham purt'anta, janiw a veces arsxapxiti, ni kuna dirigentenakasa, ni kuna, ni comunidadnakat a veces ni purt'anxapxi ukat, mira. Claro, comunidad san kunasmanas jallayt'ataski, waliki purt'anitaw sataskaraki, pero aka tuqinakatxa janiw arsuñatxapxiti. Entonces, ukch'a arunakwa aka ratun nayax arst'asiñ munta, entonces, walikiwa, jallayt'ataptawa, mä espacio, mä juk'a arunaka arst'asiñataki. Entonces, jutirinakanxa purt'aniraki yaqha temanakat arst'asiri. Bueno, yuspagara, kullaka, kullaka Nancy, kullaka Juana y hermano también. El hermano Martín. Sí. Walikiwa, entonces, nayaxa mä yaqha urunaka purt'ankaraki. Hermano Cirilo, usted tocaba un tema muy importante que tiene que ver con el control que se debería realizar a las nuevas autoridades. Decía, ¿no? Hay que fiscalizar tal vez a los nuevos diputados, porque vienen de provincias, sí, pero no hacen ningún trabajo, hermano. Hemos visto estos 5 años, diputados que han venido de provincias, ¿qué han hecho por cada municipio? ¿Qué debería pasar ahora con el nuevo ingreso de estos nuevos parlamentarios, hermano Cirilo? Ya, ya. Bueno, walikiwa, mä amtapxañax wakisirakiwa, janira suma tukt'aykas. Bueno, aka pasir maranaka uñjtanwa, kamisatinixara jistxa, nayaxa jani uñt'kti uka diputado. Circunscripción ajat, ya. Kunjam uñanipanis, kunjamaskchi. Janiw, janiw ni sutips yatkti, ni khitits sarataps. Ay, ukat colerañapï, pero voluntariamente, jupa yatchixa, amuyt'asiñaxa, purt'anispa por lo menos mä maran pay kutikis por lo menos, ya, akhamakiw yanapt'asiñaxa, kuna tramitenakans yanapt'apxamaw por lo menos, askispay. Ay, kuna kuñjtan, janiw ukanxa kuna yanapt'awis utjkiti, aka nanakan provincianakaxa. Awisapxitaspawa, informapxitaspawa, pero janiw chika kuna información katuqawaykti. Ay, entonces, akacha, jutirinakanxa, a veces jistan jiwasanakax, cha, aka segunda vuelta elección purinxani ukacha, gobierno solucionaniw sasa, janiw ukax segurañäkiti. Ya, naya uka tuqit experiencianak naya kapxapï waytwa. Janiw segurksnati, ay, chiqapuni ukama, walinkxañäniwa, askinkxañäniwa, kusisiñankxañäniwa. No, janiw. Janiw segurañjakiti. A ver, ¿cómo? ¿Qué tal? Anchas presidente queja Luis Arce. Wali sum apkatawaytan, jichha kuns lurawaytu. Janiw solución utjkiti yacimiento taypina, janiw aka irxatawinakax utjaski ukat, janiw ukat khiti jiwasat arxatiris utjkiti, controlaw jan utjkiti, aljasirinakax munañanakapar kuna almacenacha, kuna puestocha, puesto de venta. Munañanakapar irxatawayxi, ni khiti ukarux jirk'aqtiri utjiti, ya, qawqharus aljaskta, kuns luraskta sasa. Ni kun, ni pesonakat. Ukhamaruki, ukat mä parte sañjamäxiwa, jan autoridad, jan kuna khiti arxatirini jakastan sasa. Ay, ukham arsuñjamäxapuniw chiqpachansa. Ukat, cha, tanta confianza tumayätana, pero janiw cha ukhamäxiti. Janiw ukakikiti, pero yaqha ratunakaw arsutani, pero, cha, gobiernompi, ojalá, pero calmampi uñjañawa, kunjamas sarantayani. Pero nayaxa partexati. Janiw nayax segurkti, janiw na confiykti taqi chuyma. Ya, uka qhana saña, ¿no? Experiencianïtwa uka tuqinakan, ukhanakan na cargo lurañatwa, ukat nayaxa mawk'a yatxatawinakarumpis nayax uchasirakta, yatxatañarus uchasirakta, ay ukham. Entonces, ukawa, uka partexatxa nayaxa arst'añ munawayta, aka ratuna. Hermano Cirilo, jichhaxa segunda vuelta ukaru sarañäni, ukatxa capitán Lara sixa, jilïr awktaykanakaru 2000 bolivian churañän sasin. Ukasti askinjamati kuy alaq palabra, alaq arukïpachacha, jilat? Sí, uka chiqpachan anchachaxa, waliki mä kullaka, kuna amtayarakista, armasiñjamakïxarakiw a veces. Entonces, claro que nayaxa janiw istkti personalmente, cha, jichharkucha, primer janira elección utjkän janiw ist'awaykti. Ya, entonces, jichharkucha ñas ukhama uñjawayta uka proyecto, pero mä arunxa, inas mä primera etapa ukhanak inas churchispa. Ña ukxaruxa may qullqi pist'xanisti. Cha, por ahí disimulxakirakinisti, nayax ukham, nayax sirista. Chi, por ahí voto ganañ laykukirakis ukhamanak parlapchisti. Porque yaqhip kullakanakasa, yatxatatanakaxa razonan arsupxarakpacha, ni que qullqixa, kawkhats apsuni, 2000 bolivian churañataki, sasin. Ukat inas yaqhipanakax, claro que janip experiencianïpkiti. Janipi aka políticamente tuqinakatxa yatxatatäpkiti. Ukat ya 2000 chura nixsiw, ukar votañäni. Facilaki. Jaqix kusisiña chuymampi ukar votantapxi. Ukat jichha mä urun purinini ya qullqix pist'xani. Kamachiñänis, uka rato chikatakir irpawachitaw kirasiñäni. Ay, ukaw jan segurañakiti. Janiw tukuykam churkaspati uka 2000 boliviana, na. Ukham nayax sirista aka ratuna. Ya, entonces, inas mä qawqha phaxsinak 2000 churchin, ya está. Ay, uka kispa, pero mä parten por ahí nomás, janis churkanit, yat'ata, iwas, aka politiqueronakaxa, yat'atapxiwa, kunayman engañompi, kunayman disimulompi, voto jikxatañ laykuxa, ukhamanak arsupxi. Ukaw, ukatwa, uka, jista, janiw tanto segurkti uka 2000 boliviano ukarux, ña. Ay, ukham sirista uka tuqixatxa, kullaka Juana. Waliki, jilata Cirilo, ukhamatwa yasta amuyt'araktan kullaka Nancy sañäni, inasa utjarak ch'amañcht'asirinakam, ukat jilamp arxat'asksna kullaka Nancy. A ver, hermano, vamos a continuar hablando también, ahora que tenemos a usted también como una persona de la tercera edad. Hay muchas falencias también en este sector, en el ámbito de la salud, sobre todo, hermano, ¿no? Cuando van a los hospitales también de tercer nivel, no son atendidos. ¿A usted le ha tocado tener ese tipo de experiencia, hermano, en el ámbito de la salud? Sí, sí. Bueno, aka chiqanxa, hermana Nancy, nayaxa janiw tanto jak'achasirïkti hospital tuqiru, ukham nayax kunati jiwasan qullanakasa utjkixa, naturalmente, yaqhanakata, provincianakasan aliyastanxa, ukhampiki nayaxa qullt'asirïta. Entonces, uka tuqinakat, aka, este, sapxi ukham salud gratuita, sas. Pero khayar purtanxa, janiw ukhamäxitix. Janiw uka ratuxa, ni katuqatäxis, ya. Ya, igual que qullqi ya, mä recetar anotsuwayi, tanto kuna farmacia ni k'achtan tanto, ka, sumase. Igual. Jani uka rato jisqitix ya, jumax razona nisma irada nitawa, ya, aksar past'am, nanakaw kunjams uñjapxa ya, qullak alaqt'asinim, walispay por lo menos, ya, pero jani ukhamaxit, ya, jani ukhamaxit, uka hospitalan, tolqaxa ukhamarkay, ukatna, ukar purt'irita, ya. Ay como, entonces, niki ukaxa tanto, ni ukas tanto confiablëkiti, a veces maltrata, tratatakix, ya, a veces emergencia utjixa, ratuki muntan atint'asin, suyt'ak, suyt'ak, ya, sufrisktan, ya. Ya, ukan, hasta que kunat ukan esposaxa ukhamaru puri. Ya, entonces, jani ratuk atintkiti. Ay, como que, ukat, ya, ukas, kunas qullqikixaraki, ukat, cha, jani, alain, pues, no. Ukat, kutiwachax, ya, alaniñamapuni, ukhamapuni, ukhamakixi, ukat, ya, nanakax maykit, este, tiar, no, ukat, ukhamakipuni, nanaka, uñjasxap, ukat, janakan, hospital, jichha inas aka machaq gobierno kunjamarakichin. Kunjamachini, uka, uñjatakarakchini, yatitakarakchini. Ya, ukat, nas, uka, juk'ak nax preocupasirista, pero, aka, kunti juk'amp nayrapach arstxa, ukanakarit narux wal preocupitu. Ukat, may, sarapuni, purt'apuni, aka tuqirus nax purt'aniwayarakta. Ukch'aw uka aruxa, hermana Nancy, ¿no? Walik, yuspagarat'atätaw jilata Cirilo, purt'anitamatxa, amuyt'atamatxa, jutir urunakan sutakïtawa, ni chhaqasitati. Sí, walikiwa, entonces, purt'anitaskaniwa, yaqha yänakata, kunanakat, kunjamarus wakisin, kunanakat aruskipt'añataki, ukhamaraki jumarusa yusparapxaraksma, katuqt'apxista, mä laka, pä laka arst'asiñatakisa. Jisa, waliki, jilata. Bueno, jallalla, kipanaya, walik. Mä yaqhurkamaya. Mä yaqhuru purt'anirkit jilata.